Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit de, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja ai hte rau, hkum tsup ai, ra n rawng ai shaman chyeju ni matut nna hkam la lu nga u ga law. Dai ni ngai hte rau Karai Kasang a mungga de jawm n-gun la na matu, n hkru n hkra ai a ru npawt ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe jawm n-gun la ga. Shawng nnan chyum daw langai mi hpe rau sha jawm hkam la ga. Timote kaw shagun dat ai laika langai daw kaba 6 kaji 10 hpe hti na re. Gumhpraw marin marit ai myit chyawm gaw, n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai. Nkau mi gaw dai hpe hkan shachyut ma ai majaw, dai makam masham hpe yit kau nna, yawn hkyet ai amyu myu hte tinang hkum hpe galun dinghkren kau mu ai. Chyum mungga na la sa ni yawng a ntsa Karai Kasang matut na jahpaw jahprang ya nga u ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hta yu shaloi gaw gumhpraw marin ai myit gaw, n hkru n hkra ai a ru npawt rai nga ai. Rai yang, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai ni law law wa hkrat sum ai gaw gara kaw ta nga jang, gumhpraw kaw re. Gumhpraw marin marit ai myit a majaw, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang a man hta makam hte yit nna hkrat sum taw ni law law rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe myit yu ga. Gumhpraw lu na matu hte mungga lu na matu rai yang, gara hpe anhte aten grau jaw ai. Dai ni masha law law wa gaw gumhpraw lu na matu aten grai jaw kam timung, mungga lu na matu aten n kam jaw ai. Mungga hpe gaw anhte kaning re ai aten hta sha anhte hkam la ai ta nga jang e, myit n pyaw ai aten, myit garen ai aten, yak hkak jam jau hkrum ai aten hta sha anhte gaw mungga hpe marin ai, mungga hpe hkam la mayu ai. Tinang gaw hpa n byin wa jang she, tinang gaw hkrat sum wa ma jang she, Karai Kasang hte tsan la rai sai, mungga hkam la mayu law, dai aten hta she anhte ni a baw rai, mungga hpe hkam la mayu ai, mungga hpe dai aten hta she anhte ra ai, dai aten hta she mungga hpe aten grau kam jaw ai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun da sai hte maren, dai ni mungkan ga kaw byin taw nga ai, dai ni anhte Hkristan ni kaw byin taw nga mung, maren sha raw hkrup ja rai taw nga ai. Mungga hta anhte hpe Chyum laika gaw tsun da ai gaw, gumhpraw marin ai myit chyawm gaw da, n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai. Dai gumhpraw a majaw sha, dai ni Hkristan dinghku ni hta ga li ga law, n ju n tawng garan ginhka ai lam ni nga, marin marit ai myit, lawhpa ai myit a majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku ni hta garan mat wa, dinghku bra mat wa, dinghku bya mat wa ni law law nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, gumhpraw ngu ai gaw anhte hta n ra ai n re, ra ai, rai timung, gumhpraw hpe marin marit ai ngu ai lawhpa nammak ai myit rawng wa jang, dai ni dinghku hta, nawku hpung hta manghkang kaba rai wa ai. Dai ni anhte ni, Hkristan ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hta gumhpraw hpe grau tsawra ai majaw, mungga hpe tsawra ai hta gumhpraw hpe grau tsawra ai majaw, dai ni anhte hta manghkang kaba hkrai rai taw ai. Karai Kasang a man hta anhte ndai hte hkrat sum taw nga ai. Dai majaw, dai gumhpraw a majaw sha, dai ni anhte n hkru n ngut ja ai lam ni, tinang a dinghku, tinang a kanu kawa, tinang a kahpu kanau ni hpe pyi naw gaw, anhte ni a baw rai, n ju n tawng mat wa ai. Hpabaw a majaw, gumhpraw a majaw, marin marit ai a majaw re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni koi ra ai, anhte hkrit ra ai, ndai myit masin re. Dai majaw, dai ni anhte gumhpraw hpe e marin marit ai myit n rawng ga, n ra n re, ra ai, nang kaw ra ai hteng hpe Karai Kasang aten dep jaw na re. Karai Kasang jaw ai hteng hpe nang hkam la nna, nang kaw ra ai hteng hpe Karai Kasang jaw ya ai hpe atsawm sha nang htinghkang u. Dai ni dinghku nkau mi hta, lawhpa ai myit, lu mayu ai, ra ai myit, marin marit ai myit, gumhpraw a majaw sha, dinghku zang ayai mat ai Hkristan dinghku ni law law nga ai, nawku hpung masha ni law law nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte ni ndai hku byin taw nga yang, anhte na asak hkrun lam ni, gara hku na n kam n sham ai ni a man hta, Karai Kasang mai kaja ai re, ngu na gara hku anhte sakse hkam na, gara hku anhte ding htoi tai na. Dai ni anhte ni nhtoi n lu tai hkra, anhte ni Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe sakse n lu hkam hkra, Satan gaw anhte a dinghku ni hpe dai ni ndai gumhpraw hte mung gunglau taw nga ai. Chyum laika gaw hpabaw naw tsun ai ta nga jang e, nkau mi gaw dai hpe hkan shachyut ma ai majaw, dai makam masham hpe yit kau nna, nkau mi gaw dai hpe hkan shachyut ai majaw, dai makam masham hpe yit kau ai. Gumhpraw lu na lam hkrai sha hkan shachyut taw, hkan tam taw ai majaw, makam masham hpe pyi yit kau ai. Dai ni nkau mi hta byin ai, ya dai ni anhte makau grup yin hta mung anhte law law hkrum sha na, dai ni anhte dinghku ni hta ba lawm jang lawm na, gumhpraw lu na matu she rai yang, laban pyi naw gaw n hkring ai, bungli galaw sha ai. Gumhpraw lu na matu she rai yang, gara de rai timung anhte sa, hpa bungli rai timung anhte galaw mayu ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai bungli rai timung, dai ni anhte galaw mayu ai. Gumhpraw lu na she rai yang, dai ni du hkra Hkristan ni sa naw dut sha taw nga ai. Gumhpraw lu na she rai yang, dai ni du hkra Hkristan ni kani naw dut sha taw nga ai, nambat 4 naw dut sha taw nga ai. Dai ni anhte makau grup yin hta anhte yu dat yu, madat dat yu, hka ja yu. Gumhpraw a majaw sha, gumhpraw lu mayu ai majaw sha, manang wa a kasha hpe dut sha ai, manang wa a kasha hpe gunglau ai, manang wa a kasha hpe jahten ai. Hpabaw lu mayu na, gumhpraw lu mayu na, gumhpraw lu mayu ai majaw, dai ni hpa mung galaw, makam hpe pyi naw gaw anhte ni malap kau ai, laban hpe mung malap kau ai, Karai Kasang hpe mung anhte malap kau ai. Dai gaw hpa majaw, gumhpraw a majaw re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni myit yu ra sai. Dai ni anhte ni hkrat sum taw nga ai kun, anhte ni awng dang taw nga ni re kun ngu hpe, anhte a makam hpe anhte jep yu ga. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe hkam la na hta na, gumhpraw lu na lam hpe grau na hka ja ai. Karai Kasang a mungga hpe anhte shani shana, azi yu hti hka ja na hta, gumhpraw lu na lam hpe grau na anhte hka ja ai. Mungga lu na hpe anhte n hka ja ai, gumhpraw lu na hpe hka ja ai. Dai majaw gumhpraw gaw lu wa sai, rai timung, mungga n nga ai majaw dinghku ni yawng zang ayai ma ai. Gumhpraw kashun sha hkat nna, sutgan kashun sha hkat nna baw rai, dinghku ni yawng zang ayai ma ai. Ndai gaw hpa majaw, gumhpraw hpe marin marit ai myit a majaw re, mungga hpe n re, gumhpraw hpe, mungkan lam hpe marin marit ai myit a majaw re. Dai majaw dai gumhpraw hpe marin marit ai myit gaw n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai, nga ai hte maren byin taw nga sai. Dai gaw anhte a dinghku ni, anhte a nta masha ni, anhte a kashu kasha ni n lawm na ahkyak ai, nang hte ngai hte n lawm na ahkyak ai. N lawm na matu mung dai ni mungga hte n-gun jaw dat ai re. Tsawra ai nu a hpunau ni, anhte langai hprai a asak hkrun lam hpe Karai Kasang hta lai di, kaga hpe marin marit ai myit n rawng ga. Anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang a mungga hta shani shana gaw gap ra nga ai. Dai wa matut na Chyum laika kaw yu sha, hpa hpe bai mu lu a ta nga jang e, yawn hkyen ai amyu myu hte tinang hkum hpe galun dinghkren kau mu ai. Hpang jahtum gaw, gumhpraw hpe sha mara, gumhpraw hpang de sha hkan, gumhpraw grai tam, makam hpe pyi malap kau, Karai Kasang hpe pyi malap kau re ni, hpang jahtum e gumhpraw gaw lu wa sai, ja gumhpraw gaw grai lu wa. Rai timung, mungga n nga ai majaw, dinghku ni hta n pyaw n ngawn ai, zang ayai ma ai, ga li ga law n ju n dawng, karan ginhka mat ai. Hpang jahtum gaw, yawn hkyen ai lam amyu myu hpe baw rai, hkrum sha ra ai. Yawn hkyen ai lam amyu myu hpe hkrum sha ra. Dai gaw hpa majaw, gumhpraw hpang hkan nna Karai Kasang hpe malap kau ai ni, hkrum sha na lam re ai. Hpang jahtum gaw, tinang hkum tinang sat si mat ai kaw du hkra, tinang hkum tinang sat si mat mayu ai ram, hkam sha ai, manghkang byin ai, dinghku hta byin wa sai. Dai majaw tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte langai hprai a asak hkrun lam hta n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte shani shana anhte hkan na, shani shana anhte hkam la na gaw, Karai Kasang a mungga re. Karai Kasang a mungga hpe nang tsawra yang, Karai Kasang a mungga hpe nang aten jaw jang, na a asak hkrun lam grau na awng dang wa na ra ai. Nang tam taw ai gumhpraw, naw jahkring da u, Karai Kasang hpe aten jaw dat u, nang tam ai hta grau law hkra Karai Kasang shaman ya na re. Haleluya! Tsawra ai nu a hpunau ni, Karai Kasang gaw mungga hta tsun da sai, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam ngu ai mungga hpe shawng tam shawn ai re, nlang hte hpe kahtap na jaw na, na a dinghku, na a nta masha ni hta, na a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga hpring taw jang, Karai Kasang a mungga hpe nang aten jaw na, Karai Kasang a mungga hpe nang lu la da jang, Karai Kasang a mungga na a dinghku, na a asak hkrun lam, na a kashu kasha ni hta hpring chyat taw jang, nlang hte hpe kahtap na jaw na ngu Karai Kasang a ga sadi, nang hte ngai hte hkam la lu na ra ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, dai majaw anhte a tam ai lam, anhte a marin marit ai lam n shut ga. Gumhpraw hpe marin marit ai lam gaw n hkru n hkra ai a npawt re. Dai majaw anhte gaw n hkru n hkra ai amu hpe shabyin ai ni n rai u ga, n hkru n hkra ai amu a ningpawt hpe e lu da ni n rai u ga, ngwipyaw ai simsa ai lam a npawt mungga hpe lu da ni she rai u ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw n hkru n hkra re lam kaw na anhte ni lawt lu u ga, n hkru n hkra re amu hta anhte ni n hkrat sum mat u ga, Karai Kasang a mungga hte dai ni anhte n-gun jawm la ga, n-gun jaw dat ai re. Tsawra ai nu a hpunau ni, nang hte ngai hte rau sha ndai mungga hta gaw gap let, matut na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga hpe sha law law aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe marin marit nga ga, gumhpraw hpe marin marit na malai, Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe, mungga hpe marin marit let asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a mungga hpe nang tsawra ai, Karai Kasang a mungga hpe nang aten jaw ai, Karai Kasang a mungga na asak hkrung hta hpring chyat taw rai yang, nlang hte ngu ai shaman chyeju ni yawng mahkra hte gaw na a matu sha re. N rai yang gaw, mungga hpe aten n jaw ai gumhpraw hpe sha nang tam taw na nga jang, nlang hte ngu ai shaman chyeju hkum sumhpa nang n lu sai, nang gaw manghkang sha byin wa na re. Tsawra ai nu a hpunau ni, mungga na la sai hte maren, anhte yawng hkra hte asak hkrun lam hpe gaw gap shading sharai la ga, anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a mungga hta lai na, kaga hpe anhte aten n jaw ga, kaga hpe anhte n tsawra ga, kaga hpe anhte marin marit ai myit n rawng ga, ngu na n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, matut na dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.